Rani baika teao murinai, Iuda haukia ekia tatu ha erama ba Iesu ekaraʻau eao Ierusalema. Weia Ierusalemai paʻabi ha atana Mamoe Paʻabina herenai obu papana ha Hiburu maeakiai atana teaparina Betesaida. Ba haianai hanona arai parabokia ima abiha abihai tebabainakia. Eka weiakiai inawa haukia boʻona tenoti, maha kiʻa haukia, ʻome haukia, mero haukia. Tibaiʻima bei keburebure. Pokina rani haha aneru neriri obu beina nibabureburena. Raninai inawa hauna ha obuai keriri ʻuai hauna ena inawa taba hana ninamo. Inawa hauna ha eka weianai ena inawa ihauna ikoinai 38. Iesu ehore inawa hauna weiana enoti eihana raninai, eʻiobina ia hanona rani homaʻana ua enoti aiho. Ba Iesu ia ebakaina etibaha. Oi nonuatae konamo u? Inawa hauna Iesu ena ʻabi ebamuena etibaha. Hau apaʻuana e, bei neburebure aonai au kebarainaʻu hauna ha ahaʻi, buonai au nabahobona kariri aonai hau ha aba neʻuai wairaʻuai. Ba Iesu ehina bena etibaha. Momikiri, emu ʻire mouna moaʻina mokaʻa. Beronai hau weiana enamo, ba emikiri ena ʻire eouna eaʻina ekaʻa. Weiana hanona beraura robenai hoa neiana erama. Ua buonai Iuda haukia apaʻuakia hau weiana inawai enamo hauna tehina bena tetibaha. Bariu hanona beraura robena, ia oi emu ʻire obuana hanona eka rauhubu nukabena. Ia ekia ʻabi ebamuena etibaha. Ebamaurinaʻu hauna ehina benaʻu etibaha, emu ʻire moaʻina mokaʻa. Ba ia tebakaina tetibaha. Hau tabana oi ehina beniʻo, emu ʻire moaʻina mokaʻa? Emauri mauri hauna aʻi eʻiobina tai ia ebamaurina, pokina Iesu abamo mako aokiai ehe toto ekaʻa ʻakaumana. Muriai marea robe aonai Iesu hau weiana etabu ahina hana ehina bena etibaha. Aiaʻu moona, oi hanona aba omauri mauri, aʻi koaka kiʻa mue, taba kiʻa obona ha heremuai aʻi merama mue marikina. Ba hau weiana eao Iuda haukia apaʻuakia herekia, ehina benakia ia ebamaurina hauna hanona Iesu.